Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 2, 6 months, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan na·simang angni formulako kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. Apsan dake anga salantian na·simangna angni formulaoniko tariatronga, jemangan na·sima salanti kal·a, kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 20 kal·ane. 20 kal·a. Second-ode baita kal·ana, 57 kal·a. 57 kal·a. Ian na·simana first-ode direct number-o anga na·simana 20-ko on·a gnang. 100 percent success ong·a. Second-ode 5 house on·a gnang. Ian 5 house-de namen success ong·e man·a, na·simana 5 ming 6-ko on·achim, ian 56 kal·gode, na·simana unoba house ending uniko kal·gipade man·genchimo. Jibongbo, mijalde second-kode house-sa man·e on·aijok, first-kode na·simana number-kon man·e on·amo. Jibongbo da·alo na·sima angni formulaoniko kal·na gita man·gen, jemangan kal·na sika kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni isapo, jemangan na·simang house-oni a·bachenge ra·na sika ra·na gita man·aigen. Da·alni house-de angni formulani gita anga na·simana on·atgen. Anga 3-ko man·a ne? 3-ko man·a. 3-ko man·a. 3-ni value-ara 8. Ending-de baitako man·ana. 4, 6. Da·ode jemangan na·siman da·alni bako house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Da·alni house-de na·simana anga 3 ming aro 8-ko man·a. Jemangan house ra·nakode ra·aibo, ending-de na·simana 4 ming 6. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigini gapgen, skanggipa na·simang 83, 38 dake kal·bo. 64, 46, 84, 48, 36, 63, 43, 34, 68, 86 dake na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, da·alnaba anga na·simana pial number-ko tariatna, jemangan pial number kal·na sika kal·bo. Jemangan pial number kal·na sikja, na·simani kusi kal·gijaba donaibomo. Da·alni pial number-ode 44, 66, 11, 55, 77. Iako ra·e nibomo. Ripengrang unikode na·simana ia 66-ko on·atenga. Ia 44-ko on·atenga. Jemangan pial number kal·na sikode, kal·e nina gita man·gen. De, da·alni bako anga na·simana direct number-ko on·atnamo. Jemangan direct number-ko ra·na sika ra·bo, normal-o. Anga na·simana mijalba direct number-ko on·atamo. Direct number on·ato na·simana 20 gnang, mijalni video-ko na·sima nipile nina gita man·aigen. De, da·alni isapo anga direct number-ode 1 house-oniko ra·benga. 13, 15, 17, 18, 19. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang unikode na·simana angni formulani gita ia 19-ko on·atenga. Aro ia 13-ko on·atengamo, jemangan kal·na sika kal·bo. De, apsan dake anga na·simana hit number-koba on·atna, jemangan hit number-ko kal·na sika kal·na gita man·aigen. Da·alni hit number-ode four house-oniko select ka·e ra·benga. 41, 42, 40, 48, 40, 41. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·e nibomo. De, unikode na·simangna anga angni formulani gita ia 48-ko on·atenga, ia 42-ko on·atenga, jemangan kal·na sika kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapde iarangan, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana jumangko aganate nina, mijatamni angni jumang nikgipade na·simana da·ode chiwarina mo, ia chiwarina, ia chiwariora saksa mande me·asa auenga mo, auenga, niatgipade bang·a, ia chi rikamode mande bang·a, dakplemo mande bang·a. Dakemang biade auenga, ia sal ding·ana auengana. Da·ode ia chiwariora ia mande saksakora balbuenga mo, balbuenga. Da·ode manderangde ta·rake re·babojok, re·babojok inoba biade ian damsanon roenga, ia damsanon roenga. Da·ode na·simana ian chiwaride na·simana angni ma·sia uiani gita na·simana piatna. Chiwaride 8 re·rongane. Jemangan ra·na sika, ra·bo. Ian 80, 80, 58, 85 ong·gen. Aro mandede me·asaba 5 re·rongaia, basaobade 6 re·ane. Na·simana ian minggniko ra·bojok, 68, 86 dake. Ian na·simana minggni dake anga piatenga. Mandeara basakobade me·asaba 5 ba re·gipa donga, 6 ba re·gipa donga. Ia minggni uniko na·sima ra·na gita man·gen. Jemangan jumangko ra·nakode pie ra·e nina gita man·gen mo. Da·ode chiwaride na·simana 8 ong·aigen. Chiwaride 8 aro mande bang·aba 8 ong·naba donga na·simana. Double 8 dakeba kal·e nina gita man·gen mo. Double 8 dake kal·na gita man·gen. Manderangna biko chrikatenga mo, ia chiwari jangchiniko ta·rake re·babojok, ta·rake re·babojok inemang, indiba biara damsano dongaia. Jemangan na·simang jumangko pie ra·e nina sikode ra·e nibo. Jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gita man·aigen. Pangnan anga na·simangna jumangkoba name rongtale aganatronga, basaobade kal·ja. Mijalde na·simana isapkon direct kal·a mo. Anga na·simana direct number-o 20-ko on·a gnang. Mijalni video-ko na·simang nipile niaibo. Ian 100% success ong·e man·a. Mijalode na·simana first-o 20 kal·a. Second-ode ian 57 kal·a. Second-oba 5 ending de, 5 house de na·simana success ong·e man·kua. Jemangan mijalni bako ra·a man·a mo. Jemangan anga na·simana bang·bata manderangnan aganatronga. Jemangan na·simani direct number, hit number on·giparangkoba ra·e nina gita man·gen, salanti. Batanggimin antioba betaba sarangde na·simangna success ong·e man·a mo. Nambalan betaba, salgittama betabade nange man·a. Indiba da·alo na·sima ra·e nina gita man·gen, ra·na sikode, jemangan ra·e nina sika, ra·e nibomo. De, da·alni video-de rangsa nisoba sakantikon mitela.